Dee nyaw yuɔt. Dee nyaw yuɔt. Dee kɔn mi di̱i̱t. Dee ba sulia. Jɛn ɔ kuäär cakɔ ben kudu. Kudu ma wä cuŋ jɛ wanɛ ma. Ma garɛ ben nhiamdu. Mi ci dual lo. Ɛŋu mɛ lɛ di dual lo? Jɛn. Dual i̱ wä ko̱r. Wä na ko̱r. Mi ci dual lɛ. Kan wä ko̱r nyieny kɛ cie nyaadɛ. Yɛ ku liŋ dä. Ɛn mal yɛn. Mal mɛ go̱o̱r. Ɛ tɛ jɛn duɔl tiɛn nɛn ni ci man dan la kɛ. Mi nyuur kɔn bi di ba mɔ ba kɔn mi jɛ kɛ nɔ. Ɛ jɛn wä ban wä thin. Tɛ ban wä thin. Nyieny na mi. Ɛŋu dɛ di ci la bɛ lɔcdu? Ha! Ram dual lɛ rɛy ko̱r mɛ lo ji̱ man. Di ni ɛ gɔaa. Mec wala kɛn. Ram ëë guic ji̱ tɛ. Ala wut gua̱n kacä mi naan cɔl ma kuec lueth ya cuɔl kacä to̱o̱k kac. Ɣän guic kɛ duëël ɛ wi̱cdɛ. Rɛc jɔk bä kɔn thi̱n. Kuec lueth na la lɛr gua̱n kacä mi naan duëël ɛ wi̱cdɛ. Ma ŋun ruac i̱ lo̱o̱ dual i̱ kä kɔn wun kɔn köör. Ma kuec liɛth ɛ jɛn ɛ wi̱cdɛ nööŋ ca lar kuɛth cɛ kɔn. Wi̱cdɛ nööŋ. Yɛn yɛn dial. Yɛn yɛn dial. Yɛn yɛn dial. Ɛ tɛ wä dun tämɛ. Ni kam bi dual. Nakä jɛ. Wuna nyi kɛ mec kä go̱o̱r ram mɔ bi lo̱o̱ bi wili lo̱o̱ bia wili bia lo̱o̱. Mɛn. Ɛn kuäär. A lat kɔn i̱ jiöŋ jiɛ wɛ lat ni mɛn ɛnɛ. Ni kiɛn i̱ kɔn i̱ com dee yɛn i̱ ci buɔ̱m dee. Ala wi̱c nɔ ki̱ luɛth bi lo̱o̱. Kuäär jɛn an ta̱a̱ thiek kɛl. Ba bɛr, ba bɛr. Bi cu näk, bi cu ŋuɔt, bi cu nööŋ. Tikɛ. But mi ni ci wut bɛ yɔŋ ca kɛ duec ni ma ram ca ni kɛ ca ni ko gun ko. A jɛn wi̱cdɛ bi nööŋ ji̱n wi̱cdɛ nööŋ bi kam a go̱o̱r a bi ji̱n. Ala thiec dee kuäär. A te ko̱r cɛ wä raar ci jɛn. Ko kɔn wä ni lo̱w wä ni ko̱r guami. Kä ci ŋa̱c wä kɔn nuɛɛri ci nyieny di kɔn kɛ do̱r kɛl, nyieny kɔn do̱r ŋuan, nyieny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kä nyieny kɔn kɛ tɛɛt kɛ Uganda ni kɛ kɔn kɔn. So do̱r kɔn tɔ mo̱ kɔn ran kɛp ji̱diɛn. Ŋu banɛ lät kä jɛ ram? Ala yɛn mi wä yɛn Uganda käp. Ala bi Uganda mi ca yɛ nuŋ. Mɔ jɛ ga̱a̱r da̱ŋ bä däk ti ben do̱p rin wamɛ ba cuɔ̱ɔ̱c bak kɛ dhɛl ka kɔn do̱l ti bi cɔn kɛn. Ci lɔ tɛth ma. Nyin kuur ya lat mi tuni ya lat kuur. Wi ga̱a̱r ba lɔ ga̱a̱r ran kuur. Liŋɛ gɔaa. Liŋɛ gɔaa. Ni tɛt cia käp. Mɔ kɛ tek kɛ dial. Ba tek ba ŋu? Ya ŋu kɛ dial. Liŋɛ ni dial. Jin. Ma na jin. La de ye don ŋu ka kɔn bi gɔaa kuur. Na ka jɛ. Kɛn wä dee. Walɔŋ walɔŋ. Ni la ni pimi ji̱ tɔrɛ garma la ni pimi ji̱ tɔrɛ. Mi cia jaŋ mi cia kä jakɛ cäŋ nhial. Wä mɔ gua̱ndɔɔŋ a jɛn li la jiɛn mɔ. Bɔ cam kuɔth cam. Bɔ cam. Bɔ ni cam cam. De wä ni mac bä thil cam wee thil wä ni mac. Jɛn ta̱a̱ la di yɛn mɔnä. La kɔn wä kɔn ko̱r ji̱n. Thil kɔn wä ni no̱o̱ŋ jɛ tikɛ cuak ɛ näk. Guun ba ni wä tikɛ. Ala wi̱cdɛ ba ala wi̱i̱ bi̱i̱ kɛ ba ni kul ba näk. Ji̱n ni gɔaa. Jɛn ta̱a̱ la ji̱n wä. Ni dui̱ tɛ ni dui̱ tɛ. Ni dui̱ mi la ni dui̱ ji̱ ni. Ni jɛ gɔaa. Ni dual ji̱ ni kɔn. Na jɛ no bina. Cɛ ji̱n ba kam pi̱kɛ ji̱n ba kam. Ba kam pi̱kɛ ko di point. Ko dom ni ji̱n ba. Bi kam. Bi kam. Bara la ni logo ni video ko ji̱n bi nak. Logo ni video ko kan ti. Ko kan ti. Wa na la ba. Ni ti ba lo na ngul bu. Ate ji̱n. Ci ruac ji̱n wä dual ilɔŋ. Jɛn wä kuäär bä mäny ŋun. Kä kɛn ja̱ thi̱n ja̱ ka thi̱n wanɔ. Kä kɛn ja̱ wanɔ. Ŋal pɛn ŋut ku bina. Jɛn ja̱ thi̱n ni cɛ ni jɛn. Ŋal ni ro bara wi̱n ni ro. Cɛ gɔaa nɛ ti nam mi cia video mi cia guic. Jɛn ila tɔ lɔc kɛ nyam ko mi ci video mi ci guic. Mɛ bi luɔni yɛ mɛ tuɔk kɛ jɛn video mɛ. Goro dɔŋ video ci kɔn guic kä ci nɛ lat kɛ lɛn mi ti ji̱ dɛ kɛ tam dɔ̱diɛn. Dɔŋ bia guic ɛ ro dɔŋ. Ti nɛ tha̱a̱ŋ kɔ guɛl kɛn la dual kɛn tha̱a̱ŋ kɔ go̱o̱r kɛn wä dee kɛn ŋal wä ko̱o̱r. Lun ni ni jɛ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö di̱t. Tiek kɛn ti dual ɛn tääk. Kɛn ni guic kɛn ɛ ko̱r ɛ duŋ ji̱ nathɛr. Ko̱r ɛ duŋ ji̱ loŋ ɛ cuk. Ko̱r ɛ duŋ nɛn ti cɛ jac ti. Ɛn ɛ kɔn ɛ kɔn Nuɛr kɛɛl ɔn. Ɛ nɛ ti ci jiɛn ti ci wä kui̱c mi ci kɔn kɛ go̱o̱r ci Nuɛr ci kɛn dee gɛm ɛ kui̱diɛn. Mi cikɛ wä cikɛ wä. Ŋun kɔn bi kɔn cuɔ̱ŋ ala kɔn Nuɛr kɔn ɛ ti nath. Ciɛ jɛn. Bi Kuoth Nhial bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn, ɛn Kuoth ëë nöŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Mi dɔ̱ŋ ci guic ciec nɛ lat kɛ lɛn mi dɔ̱diɛn. Lɔcdu a kɔc ɛn raan kä kɔn a wä. Ji̱ ram ɛmɔnä mɛ duɔl ɔnä mɛ ti lɔcdu kɛ mi dɔ̱ŋ ti kɛ jiɛɛl ɛth kɛ ni ti kɛ dɛɛk ina. Lɔcdu a luny kä ɣöö kɔn ɛ kɔn Nuɛɛr kɛɛl ɔnä. Cu tekɛ Gabriel ni ti bi lɛ lat go̱lkä. Dee lar ɛ ɣöö nhiam ni bidio ni mi nɛ kɛ lat kɛ kui̱dun. Cieŋ nan kiɛ nan gat amɛni. Tɛɛnɛ yɛ kɛ yɛ kɛɛl in ko̱r kɛ lo̱cni kɔ. Bi Kuoth Nhial ji̱ ram mi tëk waŋ ko̱r ɔ. Bɛ ji̱ luäk kä bɛ ji̱ ka̱m buɔ̱m di̱i̱t mi bi tiam nɛy ti̱ti̱. Dee lar, Kuoth Nhial a kiɛ puɔ̱th kua̱r Kuoth a tekɛ yɛn diaal in ti ci bidio mɛ guic. Ci rɔɔdɛ tɛɛk.